Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu ki he Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he kau taki lotu, haʻa lotu. ʻE fakatapu ki he Tonga kotoa pē ʻoku maʻu faingamālie ʻi he ope, ke tau kei kau fakataha ʻi he fanongoa ʻo e ngaahi ako lēsoni fakauike ʻoku ʻoatu pē mei Aotearoa Nuʻusila ʻi he efiafi Tuʻapulelulu ni. Lava pē ʻo ʻoatu ia ʻi he ʻaho Sāpate ni, ke fakakakato ʻi he lēsoni ko ē ʻo e uike. Ko e houa ni ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke u ʻoatu ʻa e talitali lelei, pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē, mei ha tapa pē ʻo e kolope ʻoku ke meʻa mai pē mei ai, ke fanongoa ʻa e ako lēsoni ʻa e uike hono tolu ʻo e kuata ko eni, ki he fakakaukau ʻo e fakakaumeʻa maʻa e ʻOtua, ko e fiefia ʻi hoʻo kau ʻi he ngāue fakalotu ʻa e ʻOtua. Pea ʻe tākiekina kitautolu ʻe he kau ako lēsoni, ʻa Palesiteni Mālōlō, Faifekau ʻo Saute ʻOkalani, Faifekau Sione Kakala Moala, ʻEletā Taki ʻo e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻEhasi Mikaele, Faifekau ʻo e Siasi Misipa, ʻa Pētani, pea mo Leo Pote, Faifekau Samisoni Lolo, kae ʻumaʻā Toketā Peni Tupou Fukofuka. ʻOku mau kau fakataha ʻi he uike kotoa pē, ke ʻoatu ʻa e tākiekina, pea ko e mau fakaʻamu ia ʻe ngāueʻaki kimautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he lea, ʻi he mahino, ke mau ʻomi ai e fakakaukau ʻo e lēsoni faka-Sāpate, ke tokoni kiate kitautolu ʻi he pilikimi ʻoku tau fai pē mei taimi ki taimi. Ko e lotu ia, ʻi heʻetau ako e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻe hoko ia ko e tāpuaki. Pea ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai, fakaafeʻi koe ke tau kau fakataha. Kapau ʻoku ke ofi ʻi hoʻo tohi lēsoni, ʻi hoʻo folofola, ka ʻikai, ngāueʻaki ha peni mo ha pepa, ke tau kau fakataha ʻi hono ako e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafeʻi ki he Faifekau Samisoni Lolo, ka tau toki hoko atu. Soni, unmute. Ko ia, lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi he efiafi fakakoloa kuo mau kau fakataha ai pea mo e kau tangata ni, ke fai hono ako hoʻo folofola ʻEiki. Tangata pē kimautolu pea fakatangata ʻemau ʻilo mo ʻemau mahino ʻEiki. Ka ko e hoʻo folofola ʻEiki ʻoku loloto ia pea ko ʻemau lotu Laumālie Māʻoniʻoni tokoni mai. Mo e fakakaukau ʻamanaki ke mau ako ʻi he houa ko eni, telia e kau fanongo ʻEiki, ke tuku pē muʻa ke aʻu atu kiate kinautolu ʻEiki e folofola ʻa e ʻAfiona. Ke mau vakai kotoa pē ʻEiki ki ha taha, tuku pē ke mau sio ʻaki pea te mau vakai ʻaki e fofonga ʻa e ʻAfiona ʻEiki. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha fakafeʻātungia ia, ko e tokotaha kotoa pē naʻa ke vakai ki ai, naʻe ʻi ai e ʻofa pea mo e fiemaʻu ke aʻu atu e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ʻEiki he ako te mau fakahoko he houa ko eni. Tuku pē ke lāngilangi ʻa e ʻAfiona he ngāue te mau fakahoko. Mau kole ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau hono tataki kitautolu ʻi he lotu, pea ʻoku ou tui ʻe hoko ʻetau ngaahi vahevahe ko e tāpuaki ʻi he ʻaho ni, ʻoku fanongo, ʻetau ako ʻi he lēsoni ko ē hono tolu. Ko e lēsoni hono tolu, ko hono kaveinga, ʻiloʻi ʻa e kakai ʻi he fofonga ʻo Sīsū. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻaupito e fakakaukau kuo ʻomai he tokotaha tākiekina e lēsoni, ke fakamamaʻu ki ai e fakakaukau ko ē ʻo e uike ni. Pea ko e fokotuʻu fakakaukau ko e ʻiloʻi e kakai ʻi he fofonga ʻo Sīsū. Ko e taha e fakakaukau faingataʻa ʻaupito ʻaupito ia. Pea taimi lahi foki ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. Koeʻuhi mahalo ko tautolu Tonga, we are very critical people. Pea ʻoku tau ʻosi sio pē tautolu ia ki ha taha, mo ʻosi ʻi ai pē ʻetau fakaʻuhinga tautolu ia, ʻosi ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakatātā ia ʻoku tau fai, he tau sio ko ē ki ha faʻahinga taha pē, tatau ai pē pe ko hai. Ka mahalo te tau tui tatau pē, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fokotuʻu ai ha taha. Pea aʻu pē ke tau fokotuʻu hingoa, ko ʻetau pehē pē ha hingoa, ko e meʻa tau pehē pē. Pelikani. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e ʻilo ia mo e fakaʻuhinga ʻa e tokotaha ki he pelikani. Ka ko ʻetau ako e lēsoni e uike ni, ko hono hiki eni kitautolu ke tau sio ki he kakai ʻi he fofonga ʻo Sīsū. Pea ʻoku fakaʻahiʻahi kitautolu he lēsoni ke tau manakoʻaki e fakakaukau ko ia ʻo fakatatau pea mo e tākiekina fakakātoa ko e lēsoni he kuata ko eni, fakakaumeʻa maʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi nima ʻi he lēsoni e ʻaho ni te u kamata atu ʻe au ʻa e fakakaukau ʻuluaki, pea hoko atu e faifekau Sione Kakala, pea hoko mai Toketā, pea faifekau Samson Lolo, pea ʻe fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni ʻe ʻEletā ʻEhasi ʻi he efiafi ni. Ko e talateu mālie mo mahuʻinga ʻoku ʻomai he lēsoni. Ko ʻetau lēsoni foki ki he kuata ni, naʻe tohi ia ʻe he tokotaha ʻevangeliō tuʻukimuʻa ʻi siasi. Pea ʻoku ou houngaʻia ʻi he tokotaha ko ē naʻa ne liliu ko ē ʻa e lēsoni fakapilitānia ki he lēsoni fakatonga he lēsoni tolu. Pea koeʻuhi ko ʻene mālie mo e ʻuhinga lelei ʻo e fakatonulea, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo lau atu ʻa e konga talateu, ke tau fanongo ki ai, ʻoku ʻikai ke lōloa. Kimuʻa ke u aʻu ki he talateu, veesi lauloto, ʻoku hā ia he tohi ʻa Mātiu vahe 9, veesi 19. Mātiu vahe 9, veesi 19. Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, muimui ʻiate au, pea te u ngaohi ʻa kimoua ko e toutai tangata. ʻE toki vahevahe ʻetau lēsoni he konga kimui he hoko atu ke mahino ange veesi lauloto. He ko e talanoa eni ko ē hono ui ʻe Sīsū ʻa ʻene ongo ākonga. Mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻena moʻui, kae sio ʻa Sīsū ʻo ʻilo kinaua, he fofonga ʻo Sīsū, mo e meʻa te na malava. Kapau ʻe houʻeiki fanongo te ke fakakaukauʻi e talanoa mālie ko eni ʻoku lēkooti he tohi ʻa Mātiu vahe 4. Fanongo kau toe lau atu. Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, muimui ʻiate au, pea te u ngaohi ʻa kimoua ko e toutai tangata. ʻI Kāleli ko ʻene pehē pē Pita, ʻosi ʻilo he taha kotoa ʻi Kāleli ʻa Pita. Ko e toutai, tama ʻita, sio ko ē. Ka ko e sio ko ē ʻa Sīsū ia, kehe ia. Naʻe ʻikai ke sio ʻa Sīsū ia ki he Pita. Naʻe sio ʻa Sīsū ia ki he malava. ʻI he fakamoʻoni ko ē maʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko e melieʻanga ia fakakaukau e lēsoni ko eni. Ko Sīsū ko e pule ia ʻo e kumi laumālie. ʻI heʻetau vakaiʻi mo ʻilo ʻa e founga mo e anga ʻo Sīsū ʻi heʻene ngāue fakalotu ki he kakai, ʻoku tau ako ai ʻa e founga ke taki ʻaki ʻa e kakai kehe ke ʻilo ʻa e fakamoʻui ʻia Kalaisi Sīsū. Fononga atu mo ia ʻi he ngaahi hala kuo efua ʻo Siutea, mo e ngaahi tafaʻaki moʻunga musieʻia ʻo Kāleli, pea ke ako mo ʻilo ai ʻa e founga ʻoku ne tala mo fakahā ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa ʻo e puleʻanga ki he kumi laumālie. Ko e mamata ʻa Sīsū ki he kakai tangata mo e kakai fefine kotoa, ʻoku malava ke fakalotuʻi mo ikunaʻi ki hono puleʻanga, ʻoku ne fofonga atu ki he tokotaha fakatāutaha kotoa pē ʻaki ʻa e manavaʻofa fakalangi. Mālie lahi ʻaupito ʻa e liliu ko eni. Pea ko e totonu eni ke tau fai e sio ko ia ʻaki e manavaʻofa fakalangi. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa Pita ʻoku ʻikai ko ha tokotaha makaka, mo toutai ika, mo ngutu ʻoho, ka ko e tangata malanga ʻiloa ʻo e kosipeli. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa Sēmisi mo Sione, ʻa e tokoua ʻita vave, mo velevela, ka ko e ongo tokoua te na fai māfana mo faivelenga ʻa e fakaongoongo ʻo ʻene ʻaloʻofa. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa e fakaʻamu loloto ki he ʻofa ʻoku moʻoni mo tali ʻi he loto ʻo Mele Makitaline, ʻa e fefine Samēlia, pea mo e fefine naʻe puke ʻi he mahaki. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa Tōmasi ʻoku ʻikai ko ha taha taʻetui mo veiveiua, ka ko e tokotaha mo e ngaahi fehuʻi ʻoku totonu mo fakamātoato. Pea ʻe tatau ai pē pe ko e Siu pe ko e Senitaile, tangata pe fefine, ko e tangata takitaha ʻi he funga kolosi, pe ko e ʻeikitau, pe ko e tangata naʻe vale mo uluisino ai ʻa e tēvolo, naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e foaki fakaʻotua ʻo e meʻa te nau aʻusia ki ai, mo malava ke fai, mo ne vakai atu kiate kinautolu ʻi he fofonga ʻo e fakamoʻui. Ka mou sio kiate au ia ko e uho pē eni ʻa e lēsoni, ʻoku kamata ko hono ʻomai ko ē he tokotaha faʻu lēsoni. ʻA e malava ke tau sio loloto ange he leipolo e tokotaha ko ia. ʻOku tonu ke malava ke u sio atu ʻo loloto ange ʻi he tokotaha ko ē ʻoku ou feohi pea mo ia. Sai, ke u haʻu ko ē ki he ʻuluaki ʻaho pe ko e ʻaho Sāpate ʻo kaveinga ʻaki ia, ʻAla hono ua. Ko e veesi ko ē ʻoku toʻo mei ai e lēsoni ʻaho ko eni, ko Mātiu vahe 8 veesi 22 ki he 26. Mātiu vahe 8 veesi 22 ki he 26. ʻOku pehē ni hono lau. Talanoa mālie, ʻo e kui ko ē Petasaita. Pea haʻu ia ki Petasaita, pea naʻa nau ʻomi kiate ia ʻa e tangata kui, ʻo nau kole kiate ia, ke ne ala ki ai. Pea puke ʻe ia ʻa e nima ʻo e tangata kui, ʻo tataki ia ki tuʻa mei he potu kakai. Pea kuo ne ʻaʻanu ki hono mata, mo ʻai hono nima kiate ia. Pea ne fehuʻi kiate ia, pe ʻoku ne mamata ki ha meʻa. Pea hanga hake ia ʻo pehē, ʻOku ou mamata ki he kakai ʻoku hangē ko e ngaahi ʻakau ʻoku ʻeveʻeva. Pea hili ia, pea ne toe ʻai hono nima ki hono mata, pea fekau kiate ia ke ne hanga hake, pea naʻe moʻui ia, ʻo ne mamata totonu ki he kakai kotoa pē. Pea ne fekau ia ki hono fale, mo ne pehē, ʻOua naʻa ke ʻalu ki he potu kakai, pe tala ia ki ha taha ʻi he potu ko ia. Sai, ko e talanoa ko ē ʻi he ngaahi mana ʻa Sīsū, lahi ʻaupito. Meimei he Fuakava Foʻou ko e mana ʻe 25. Mana ʻe 25 naʻe fakahoko ʻe Sīsū he Fuakava Foʻou. Vaeua ngaahi mana ko ia ʻoku fakaofo hono fakahoko ko ia. Ko e mana pē eni ʻe taha ʻi he tohi ko ē ʻo e fekauʻaki pea mo e tangata kui ko ē Petasaita, ʻoku ʻasi ai naʻe tuʻo ua ʻa e ala ʻa Sīsū ki he mata ʻo e tangata. Mana pē eni ʻe taha. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga he talanoa ko eni. Ko hono mahuʻinga eni, hanga fakatonga, fakatatau pea mo e fakamoʻoni he lēsoni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fai, ke tau hangē ko e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e tangata kui. Ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ʻe kau ako lēsoni mo e kau fanongo ke mou mahuʻingaʻia ʻi he ʻaho ko eni. ʻUluaki, ko e ʻomi. Ko hono ua, ko e kole. Ko e fehuʻi, ko hai naʻa ne fai e ʻomi ʻo e tangata kui kia Sīsū? Talamai naʻe ʻomi hono ngaahi kaungāmeʻa. Pea sio, naʻe ʻikai ke tui, mahalo naʻe ʻikai ke tui e tangata kui ia, mahalo naʻe ʻikai ke ne ʻilo e fakaʻaku mo Sīsū. Ka ko hono ngaahi kaungāmeʻa, naʻa nau sio ʻilo e fiemaʻu ko ē e tangata kui, ko nautolu naʻa nau ʻomai e tangata kui kia Sīsū, pea ko nautolu naʻa nau kole kia Sīsū ke fakamoʻui e tangata kui. ʻOku ʻomai he ʻaho ko eni he lēsoni pea ko e kole naʻe kole fakamātoato. Ko e kole naʻe faivelenga. He ko ʻenau fakaʻamu ke moʻui e tangata kui. ʻOku taimi lahi ʻoku tau ʻomai ʻa e kakai ke nau ʻilo ʻa Sīsū. Ko e sio ko e meʻa naʻa nau ʻuluaki ʻilo, ʻoku teʻeki ke nau fuʻu mahinoʻi ʻenautolu. Taimi ko ē naʻe fakamoʻui ai ʻa Sīsū, talamai ʻaʻanu ʻa Sīsū ki hono mata, pea ala ki ai, meʻa naʻe ʻuluaki sio ki ai e tangata, ko e kakai ʻoku hangē ha ʻakau. ʻOku toki ala tuʻo ua ʻa Sīsū pea sio leva ʻa e tangata, tā ʻoku ʻikai ko e ʻakau, ko e kakai. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai he ʻaho ko eni, meʻa ʻoku tokanga ki ai he ʻaho ko eni, kau ako lēsoni he ʻaho ni. ʻOku tau maʻu nai ʻa e tui feʻunga ke tau ʻomi ʻa hotau fāmili, hotau kaungāmeʻa, ʻa hotau maheni ke nau ʻilo kia Sīsū? ʻOku tau maʻu nai ha tui feʻunga? Pe ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha tui feʻunga ko ia? Fakatokangaʻi ko e fakamoʻui naʻe ʻikai ke fai he tui ʻa e kui. Naʻe fai e fakamoʻui he tui ʻa e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e tangata kui. Te ke ʻomi ʻa ho fāmili, te ke ʻomai ʻa ho maheni, kapau te ke malava ʻo sio ʻaki ki he tokotaha ko ia ʻa e fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ʻuluaki ia ko ē ʻetau lēsoni, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe faitokonia kitautolu he fanongoa ʻi he hoko atu ki he ʻaho hono ua. Mālō ʻaupito Faifekau Sione Kakala Moa. Faifekau, kātaki ʻo unmute mai ho telefoni. Mute mai, unmute. Teʻeki ai pē ke unmute, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Faifekau, ko ena ʻoku unmute. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu pē kae kau atu pē muʻa he fakamonū e koloa ʻo e houa ko eni. Ko e kaveinga ki he ʻaho ni, ʻaho Mōnite, ko e lēsoni ʻi he loto lelei ke tali e fatongia. Ko e lēsoni ʻi he loto lelei ke tali ʻa e fatongia. Sai, ko e fatongia ko eni hangē ko ʻetau veesi tefito, ko e toutai tangata. ʻA ia ka ʻi ai ha laumālie kuo ne tali ke muimui kia Sīsū, tali e fakaafe ʻa Sīsū, ke ne muimui ange kiate ia, ke hoko ia ko e ākonga. Ko ia ai leva e misiona ngāue ʻoku tuku mai ki he ākonga mo e tokotaha muimui kotoa pē, ke ne hoko ko e toutai tangata, pe ko hono toe fakalea ʻe taha, ke fakamoʻoni maʻa Sīsū. Sai, hangē ko e talateu kuo tau ongona, ko e fakakaukau ia ʻo e uike ko eni, ko ʻetau fai ko e foʻi fatongia fakamoʻoni ko ia. Ko e tokotaha ko ē ke te fakamoʻoni ki ai maʻa Sīsū. ʻOua ʻe sio ki he tokotaha ko ia ʻaki ʻetau sio. Tau sio ʻaki e sio ʻa Sīsū. He ʻoku sio atu ʻa Sīsū ia fakalaka ʻi hono ko eni, ʻi hono ʻaho ni, ʻi he tuʻunga ʻoku ne ʻi ai, ki he kahaʻu ko ē ʻo ʻene moʻui, he tuʻunga ʻe ʻi ai ʻi heʻene kau pea mo Sīsū. ʻI heʻene pehē leva ko e fakatātā mahino e konga ko eni, ko e talanoa ko ia he Kosipeli ʻa Sione vahe 4, veesi hono 3, ki he veesi 33. Talanoa ʻiloa ki he fefine Samēlia. Sai, ko e puipuituʻa ko ē ʻo e kakai Samēlia. Fakatatau mo e tohi ko ia 2 Ngaahi Tuʻi vahe 17. Pehē ko e faʻahinga kakai ko eni, ko e faʻahinga kakai ʻoku ʻi ai ʻenau felāveʻi pea mo e kakai Mesopotemia. Naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻAsīlia ia ʻi he taʻu 722 kimuʻa ʻia Kalaisi ʻo fakahēʻi mo kapusi kinautolu. Pea nau hē mai ai ʻo hehema mai ʻo nau nofo fakatokelau ko ia Palesitaine pe ʻi ʻolunga ʻi Selusalema mo Siutea. Sai, ko e fononga ko ē ʻa Selusalema ko ē ki Kāleli. He ʻikai ke nau fou kinautolu ia ʻi he fonua ko ia ʻo e kau Samēlia. Te nau ʻalu fakatokelau hahake kinautolu, ke maʻu e kauvai Soatani, pea nau muimui ai ʻo aʻu ki Kāleli. Sai, ko Sīsū eni mo ʻene kau ako. Teu ko ē ʻenau ʻalu, ʻosi toka pē fakakaukau e kau ākonga ia, he ʻikai ke nau fou nautolu ʻi Samēlia. Te nau feinga kinautolu ki Soatani ʻo toki ʻalu ai. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻikai, kuo pau pē ke tau fou ʻi Samēlia. ʻA ia ko e talanoa ko eni ki he fefine Samēlia, ko e fou atu ia ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ke nau fononga ki Kāleli. ʻO nau fetaulaki ai ko ē pea mo e fefine Samēlia ʻa Sīsū. Talanoa mahino. ʻI he kole ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ki he fefine. Ko e tali ʻa e fefine, naʻa ne talaange, ko e Siu koe, ko e Samēlia au. ʻE anga fēfē ke ke kole mai, he ʻoku ʻikai ke feʻofoʻofani e Siu mo e Samēlia. Sai, naʻe maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e foʻi kamataʻanga lelei, ke fai mei ai haʻane fakamaama ki he moʻui ʻa e fefine ko eni, koeʻuhi ko e talanoa e kosipeli. Pea fai ai ʻa e folofola ʻa Sīsū ʻo ne talaange, fefine, ka ne ke ʻiloʻi ʻa e foaki ʻa e ʻOtua, pea mo ia ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, he ʻoku ne malava ke ne ʻoatu ʻa e vai ʻo e moʻui kiate koe, te ke kole koe kiate ia. ʻA ia naʻe makatuʻunga ʻa e fakamoʻoni ʻa Sīsū mei he fiemaʻu ʻo e matelie ʻa e fefine ko eni ko e vai. ʻo ne taki ai ia ki he vai ʻo e moʻui. Ko e taimi ko ē naʻe mahino ai ki he fefine, ko Sīsū eni, ngalingali ko e Mīsaia ia. Tala mai he fakakaukau, naʻe ʻikai ke ne toe tatali, ka naʻa ne lele, pea ne tala ki he kakai, mou haʻu ange ʻo vakai, he ʻoku hangehangē ko e Kalaisi eni. Fakatokangaʻi ange, ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e lēsoni ʻi he loto lelei ke tali e fatongia. Ko e Samēlia eni. Ko e kakai eni ia naʻe sio ʻa e Siu ki ai, ko e kau taʻemaʻa kinautolu. Nau feinga ke fakamamaʻo, ʻikai ke nau fie fou atu honau fonua. Nau feinga ke nau fakamamaʻo pea mei ai, ka tau sio kia Sīsū, ʻo hangē ko e fakakaukau, sio fakalaka Sīsū ia, ki he tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ki he tuʻunga ʻi he ko eni, ki he tuʻunga ʻi he moʻui ʻo e ʻaho ni, sio fakalaka ai ki he kahaʻu. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi laumālie ia ʻo e fakakaukau ʻo e uike ni. Neongo ko e Samēlia eni, ʻo hangē pē ko e lau ʻa e fefine, ʻoku ʻikai ke feʻofoʻofani ʻa e Siu pea mo e Samēlia. Ka naʻe sio fakalaka atu ʻa Sīsū ia ʻi he foʻi moʻoni fakaetangata e foʻi moʻoni ko ia, ki he misiona kuo tuku mai, ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni, ke fakamoʻui ha laumālie. Pea naʻe tali lelei ʻe he fefine, neongo ko e Samēlia, neongo ko e tui ʻa e Siu, ko e taʻemaʻa. Ka ko e taimi naʻa ne tali ai e fatongia, naʻe ʻikai ke ne toe tali, ka naʻa ne tuʻu ʻo lele. Pea naʻa ne tala ʻa e meʻa naʻa ne fanongo ki ai, ʻa e meʻa naʻe mamata ki ai, ke toe ʻi ai ha niʻihi ke kau ngā ʻinasi ʻi he foʻi lelei ko ia. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho Mōnite. ʻOku ʻi ai ha talanoa, fiemaʻu ke tau tala, ke ʻomi ha laumālie kia Sīsū ke ne moʻui. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō e vahevahe mahuʻinga mo fakaʻofoʻofa ki he ʻaho hono ua ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻAho hono tolu, hangē faingamālie ko ē ki he toketā, Penitepou, ʻo ke ne tataki kitautolu ki hono lēsoni ko e ʻaho hono tolu. Mālō. Ko e ke u fanga ngaahi fakatapu kotoa pē. Isa ngā faki, kae ʻatā mo moko e faingamālie ko eni. Pea ʻi ai ha talatalanoa, ke ʻoatu mo e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e lēsoni ʻa e ʻaho ko eni, ko e lēsoni pē ʻoku mahino ngofua ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki. He ne ʻomai e kaveinga e lēsoni ko eni, ʻaho ni maʻaku. Ke ne hanga ʻo ʻofongi au. Ke prioritize e meʻa ʻoku totonu ke tokanga ki ai. Pea ʻoku ou vahevahe atu ai pē ia, ke tau ʻinasi tatau pē. ʻI he koloa ʻoku ʻomai he lēsoni ʻaho ko eni. Lēsoni foki he toutai tangata, ʻoku fehuʻi mālie ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni ke u fai ʻaki e lēsoni, ʻoku fehuʻi pehē, pe kamata hoʻo toutai fē ia. Ko tupa ke foki sop, ʻalu e tangataʻeiki ki tahi, ʻo mau ofi pē ki tahi, ʻalu mo pē tangataʻeiki ia, tuku mai ʻa Malinoa, tō atu ki ʻuta he tau mātaʻu. ʻOku mālie ia he lēsoni ʻaho ni, ʻi he fakamanatu mai e feituʻu ʻe kamata ai e tau toutai tangata, kamata ai ʻa e tau fakamoʻoni. Pea ʻoku ou lavea ʻaupito. Tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi, pea tau pakipaki ai pē ai. ʻI he Ngāue vahe 1 veesi 8, pea pehē: Ka te mou maʻu ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, mo Siutea kotoa pē, mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e talatalanoa ko eni, ʻoku ʻikai ko ha talatalanoa, ko e talatalanoa eni ki muʻa pē pea foki ʻa Sīsū ki hēvani. Ko e ngaahi kupukupuʻi lea ko eni ʻoku ʻai ke fai ʻaki e fakamāvae pea mo e ʻEiki, ʻoku fuʻu mahuʻinga. Pea ko e taha eni e ngaahi pōpoaki kiate kinautolu. Mou kamata ʻi Selusalema ʻa hoʻomou fakamoʻoni. Kiate au ko e ʻuhinga ko eni kamata Selusalema. Kamata pē feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Ko e kapau naʻe fekau e kau ākonga ke nau mavahe atu mei he kolo ʻoku nau ʻi ai. Ko e ō tala atu e ongoongo ʻa Sīsū. Ko e feituʻu ʻoku nau ʻi ai taimi ko ia ʻoku kei walking distance pē ki he faʻitoka. Pea kapau naʻe ʻi ai ha niʻihi ʻe fakafekikiʻi ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e meʻa pē kau ākonga fai pē, tau laka atu ki he faʻitoka ko ena pē. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ofi pē ʻi loto pē. Kamata pē ʻi ʻapi pē, ko e nofo fakakaukau mai. ʻOsi e uike ʻoku ou fai lēsoni ki fē, fai lēsoni ki fē, fai lēsoni ki fē, mahalo ʻosi e uike ʻoku maʻu e foʻi houa ʻe 3, solid. Fai lēsoni ia ki he ō pē ia ki he feituʻu kakai kehe. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻosi e uike ʻoku ou ʻaʻo houa ʻe 3 ʻo talanoa mo e fāmili pē. ʻI he tangutu hifo, fusi mai nautolu, ʻoku ou teuteu ko ē ki he ako lēsoni, ʻoku ou teuteu ʻi pehē ha polokalama mo ʻeku fānau, pea mo e fāmili fakalūkufua. ʻOku meimei ʻoku confuse, ko e ke vave ki he fai e ngaahi polokalama ke u ʻasi ki tuʻa. Kau kiʻi tōnounou heʻeku kamata pē ʻi hoku Selusalema. ʻAi he ʻosi hoku Selusalema, pea u mavahe atu ai ki tuʻa, ki Siutea. ʻOsi ʻa Siutea, ko e kolomuʻa ia ko ē ko Selusalema. ʻOsi ʻa Siutea, hoko mai ʻa Samēlia, pea u toki ʻalu atu ai he ngataʻanga ʻo māmani. Ka ko e poini, ke u kamata pē he feituʻu ko ē ʻoku ou ʻi ai. Pea ʻoku ou fiefia ke u, ko e misiona ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate au, ʻoku ʻikai ke tala mai ke u ʻalu ki ha feituʻu ʻoku mamaʻo. Fai fatongia. No, he's just telling me, ngāue pē ʻi ʻapi pē. Kamata local, pea ke toki build ai ʻo ʻalu global. Pea ʻoku fele pē fanga kiʻi talanoa he folofola, fekauʻaki mo ʻAnitelū. ʻEne ʻalu ʻo fakaului mai hono tokoua, ʻa Pita, kamata pē ʻAnitelū mei hono tokoua pē. Pea fafanga ko e toko 5000, kole he kau ākonga kia Sīsū, fekau he kau 5000 ke nau tatao ʻo kumi ha meʻakai. Talaange ʻAnitelū ʻi ai pē kiʻi talavou ʻi heni pē. ʻI ai pē ʻene foʻi mā, mo e ika, tau ngāue ʻaki pē ʻi loto heni. So, ʻoku mahino kiate au, ʻoku mahuʻinga ke tau ō ʻo fakaului ki tuʻa. Ka ʻoku toe mahuʻinga pē kiate au ke tau tokangaekina ʻa e ngaahi ngāue ʻi ʻapi pē. Ke te hanga ʻo fai ʻa e toutai ʻi ʻapi pē. Pea ko e lea pē eni ia ʻoku ou fanongo ai, ʻoku ou fakatoutou ʻohake. Ka ʻoku ongo makehe kiate au ʻa e lea ko eni he taimi ni, heʻikai ke hēvani ʻa hēvani, kapau heʻikai ke kakato hoku fāmili ki hēvani. Ka te u ʻalu ʻo fai ʻeku ngaahi ngāue, pea faifai pea ʻalu ha niʻihi mei tuʻa, ʻikai ke ʻi loto hoku fāmili ki hēvani. ʻIkai ke kakato hoku fāmili ki hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e hēvani fēfē ia kiate au, kapau ko ia. ʻA ia ko e uho pē lēsoni ʻaho ni. Kamata pē ʻi ho local area. Pea ke toki branch out ia ʻa hoʻo ngāue faka-witness. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Toketā. Ko e kakato ia ʻaho hono tolu. Pea ko e ʻaho hoko ʻe fakahoko atu ʻe he kau Samson Lolo. Mālō e kau. Sai, mālō ʻaupito pea ʻoku ou kole pē ke u fakaʻatā pē he tala fakatapu ʻoku ou fie nofo ʻaki kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e fakakakato e fatongia ko eni. Lau ko e monū pea mo e tāpuaki. ʻAho eni foki hono, ʻaho Pulelulu. ʻA ia ko e kaveinga ʻoku pehē fengāueʻaki mo e kakai faingataʻa. Kaveinga uike, ko e vakaiʻaki e mata Sīsū he taimi ʻoku tau vakai ai ki he kakai. Pea meʻapango ia ko e kaveinga ko eni, ko e fengāueʻaki pea mo e kakai faingataʻa. Ko e kakai faingataʻa, tau pehē pē ko e kakai faingataʻa he feohi mo kinautolu, he aʻu kiate kinautolu. Pea meʻapango pē ia te u lava pē au ia ʻo pehē, ʻe lava pē ia ke toe tuhu pē ia, he anga e vakai mai ʻa e kakai ia kiate au, ko au ia ʻoku ou faingataʻa, ʻa e tokotaha fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ko e pehē ko kinautolu pē ʻoku faingataʻa. Kae tālunga pē mo Sīsū, ko e mataotao taha pē ia he fengāueʻaki pea mo e kakai faingataʻa. Pea tatau pē heʻene folofola, tatau pē pea mo ʻene ngāue. ʻUhinga pē he ko e founga ko ē naʻa ne hanga ʻo fakahoko ʻaki, naʻe kehe. ʻA ia naʻe fie fanongo foki ko Sīsū foki naʻe haʻu ia ʻo feohi. Pea fanongo ki he kakai ʻenau hohaʻa. Pea toki mei ai leva ne feinga ke fakalato ʻenau fiemaʻu. Pea ne toki fai leva ia e pole ko eni. ʻA ia kia Sīsū ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe mamaʻo pe faingataʻa ki ai, ke aʻu ki ai ʻene kosipeli ʻaʻana ia. Manatuʻi foki ʻene misiona ʻaʻana ia naʻe haʻu ia ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kotoa pē ʻoku mole, pea ko tau ko e kau hē mo e kau mole kotoa pē kitautolu. Ka ʻoku ʻomi he lēsoni ʻi he ʻaho ko eni ʻa e talanoa ʻe tolu. Talanoa ko ē tohi ʻa Mātiu vahe 4, veesi 18 pea mo e 19, naʻe tau veesi lauloto. Hono ui ko ē ʻa ʻAnitelū, pea pehē foki hono ui ko ē ʻa Sione pea mo Sēmisi, foha ʻo e mana. Ka ko e veesi 18 mo e 19, pea ʻi he hāʻele ʻa Sīsū ʻo ofi ki he tahi ʻo Kāleli, naʻe mamata ai ki he ongo kāinga ko Saimone naʻe ui ko Pita mo ʻAnitelū hono tokoua. Fakatokangaʻi ange, ko e meʻa ʻuluaki, ko Sīsū eni ia naʻe ʻalu. Ko Sīsū naʻe ʻalu ʻo kumi. Naʻe hāʻele ʻo ofi ki Kāleli. Sai, ko e konga ko ē kimuʻa foki ko ia ʻo e veesi ko ē, ʻo e vahe ko eni, vahe 4, ko e hili ange pē eni ia ʻa e ʻosi ko ia hono ʻahiʻahi ko ia he tēvolo ko ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e toki feʻiloaki pē ʻa Sīsū pea mo ʻAnitelū. Sione, kosipeli ʻa Sione, vahe 1 veesi 35 ki he 40. Mamata atu ʻa Sione ko ē kia Sīsū. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. Naʻe fanongo e ongo ākonga ʻa Sione Papitaiso. ʻAnitelū ia pea mo Sione. Pea na muimui ai pē naua ʻia Sīsū. Na muimui naua ʻia Sīsū, ke tangi pe ko ʻene ʻalu ke na kumi kia hai. ʻA ia ko ʻena fanongo eni he fakamoʻui. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kinaua mo haʻu ʻo vakai ki he meʻa ko ē ʻoku mālōlō ai. ʻAlu leva ʻAnitelū ʻo ui hono tokoua Pita. ʻOku pehē kau sikola ia, ko e foʻi konga ko eni mahalo ko e hili mei ai ha foʻi vahaʻa taimi ia. ʻA ia naʻa na ʻosi ʻilo pē kinaua ʻa Sīsū, teʻeki ai ke liʻaki kakato ʻena toutai tangata ʻanaua ia. Pea toki aʻu mai ko ē ki he foʻi konga ko eni. He naʻe ʻikai ke mei faingataʻa kia Sīsū, he hili pē hono papitaiso, ke pehē, hei, mou muimui mai ʻiate au, te u ngaohi moua ke toutai tangata. ʻIkai. Naʻa na ko kinaua pē eni ia he naʻa na fie ʻilo, ʻuhinga he naʻa na toe foki mai pē ʻo ui kinaua. ʻOsi ʻa e vahaʻa taimi. Ko e fakakaukau ko ē naʻa ku fie hanga ʻo ʻomai, ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ke ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu mo ne hanga ʻo faʻu e faʻunga fakavaʻe ʻuluaki. Ko e ngāue ʻa e Laumālie. Pea toki ʻi ai leva e foʻi vahaʻa taimi, ʻafioʻi ʻe Sīsū ko e taimi totonu eni, pea ʻikai ke toe afe ʻene poleʻi ʻanai. Sai, ko e taimi totonu, mou ō mai, liʻaki hoʻomou ʻaneafi, ko e toutai tangata, ika, toutai. Mo haʻu mo au ia te u liliu au kimoua ngaohi ko e toutai tangata. Ka ko u hanga au ki fifili, ko e hā nai naʻe ngāueʻaki ai ʻe Sīsū ʻa e kau toutai. Ko Sīsū ko e tokotaha tufunga. ʻIkai ke ne ui ʻa e tufunga. Ka ne ui ʻa e toutai. ʻA ia ko e ʻafioʻi ʻe Sīsū, he hono fofonga ʻene sio ʻaki kiate kinautolu, ko e mo e founga naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻaki. Fai foki e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa hanga ʻo push e kakai, ke nau fai ha, make ha decision, tā ʻoku teʻeki ke nau ready kinautolu. ʻA ia naʻe fiemaʻu, ʻa ia naʻe mahuʻinga ʻaupito foʻi vahaʻa taimi ko eni, naʻa nau maheni ai, naʻa nau ʻilo ai mo Sīsū, toki fakapapauʻi ʻe Sīsū pea ne fai e foʻi direct call ko eni. Liʻaki hoʻomou ʻaneafi, mo muimui mai ʻiate au. Immediately he lau e liliu fakapālangi. Immediately, liʻaki ʻenau e kupenga, muimui ai pē ʻa Sīsū. Tatau pē kia Sēmisi mo Sione. Immediately, liʻaki ʻena tamai pea mo e kupenga, na muimui. ʻA ia, mahino mai, mahuʻinga foʻi taimi ko eni, tuku e ʻuluaki, ko e ngāue ʻa e Laumālie ke ne hanga ʻo ʻai e fakavaʻe. Ka ko e taimi ko ē ʻoku aʻu mai ko ē ke tau hanga ko ē ʻo poleʻi, naʻe poleʻi fakahangatonu pē ʻe Sīsū. Ko e liʻaki hono ʻaneafi, kae muimui kiate ia. Sai, ko e talanoa ko ē hono ua, ko e tangata ʻoku ʻi he Maʻake vahe 12. Veesi 29, ʻalu hifo ai. ʻIkai ke ʻasi mai hono hingoa ʻoʻona ia. Ka ko e tangata tohi eni. Ko e hili eni ia ʻa e hanga he kau Sātusi ia ʻo fakafehuʻia ʻa Sīsū, ʻikai foki ke nau tui ki he toetuʻu. Pea talanoa ʻa Sīsū ki he toetuʻu. Fanongo e tokotaha tohi ko eni, tana e tangata tohi ko eni. Haʻu leva ia kia Sīsū, ʻo ne toe hanga ʻo ʻeke e foʻi fehuʻi ko eni. Ko fē ʻa e fekau ʻoku lahi ʻi he fono kotoa pē. Ko e lāpai Siu foki ʻoku nau tolu. ʻOku nau tānaki nautolu e fanga kiʻi lao ʻe 613. ʻA e mei he ʻuluaki tohi ʻe nima ko ia ko ē ʻa Mōsese. Pentateuch. Fanga kiʻi lao ē. Ka ko ʻene fehuʻi, ko fē ʻa e fekau lahi ʻi he fono kotoa pē. ʻOku ʻi ai e meʻa ia heni ʻoku mālie. Puipuituʻa ko eni, ko e Sātusi, ko e tangata tohi eni. Fakatokangaʻi ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke ne ʻatemu ʻuluaki. Ko e ʻuluaki, naʻe tuku ʻe Sīsū ia ke ne ʻuluaki fai e fehuʻi. Pea hanga leva ʻe Sīsū, ko e tali ko ē ʻa Sīsū, pea ne pehē leva ʻi he veesi 29 mo e 30. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, ko e lahi eni ʻi he ngaahi fekau kotoa pē. Pea ko e tali leva naʻa ne pehē, fanongo ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova ʻoku taha pē ia. Sai, ki he Siu kotoa pē, ko eni ia ko e Sima. ʻOku fakapapauʻi ia ʻe he Siu kotoa pē, ne lau maʻuloto pea ʻoku ne lau ʻe ia ia he pongipongi pea mo e efiafi kotoa pē ʻa e Sima. Tohi ko ia Teutalōnome vahe 6 veesi 4. Ngāueʻaki leva ʻe Sīsū ia ʻa e foʻi meʻa pē ia kuo ʻosi mahino ki he tokotaha, tangata tohi ko eni. Pea ne toki hanga leva, tau pehē pē, ʻoku ne hanga veteki ai. Fanongo, he ʻoku ne ʻosi ʻilo foki ʻe ia. Ko Sihova ko hotau ʻOtua ʻoku taha pē ia. Pea toki hoko atu ʻe Sīsū, ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ko ho loto kotoa, laumālie kotoa, ʻatamai kotoa, mo ho mālohi kotoa. Ko e lahi eni e fekau. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai ha fekau ʻe lahi hake ʻi he ongo fekau ni. Pea fiefia e tokotaha ko eni pea tala ange ʻe Sīsū, kuo ke ofi koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū heni ʻoku ou tui pē ʻoku fiemaʻu. Tali ʻe Sīsū ke ne ʻuluaki fai e fehuʻi. ʻA ia foki ko e kau mataotao eni. ʻUluaki fai e fehuʻi, ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e meʻa pē, ko e context pē ko ē kuo ʻosi mahinoʻi ʻe he talavou ko eni. ʻA e intellectual knowledge ʻoku ʻikai feʻunga ia, kapau ʻoku ʻikai ke senitā ʻa e fekau ia ko ia ʻia Sīsū Kalaisi. Teʻeki ai ke ʻi ai hano felāveʻi ʻana ia. ʻIlo kotoa, ka ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai hano felāveʻi ʻana pea mo e tokotaha ko eni. Ngāueʻaki pē ʻe Sīsū ia ʻa e foʻi meʻa ko ē kuo ʻosi mahino, foʻi lao ko eni kuo ʻosi mahino ki he tokotaha, ki he tangata tohi, pea ne hanga leva fakamotivate ʻo ʻai ʻo faingofua. Mahalo pē he taimi lahi tau hanga tautolu ʻo ʻai ʻo faingataʻa. ʻOku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo veteki, tau hanga tautolu ia ʻo toe faʻu ʻo toe faingataʻa ia. Pea sio mai tokotaha ia ko ē, heʻikai pē ke ne toe lava ʻe ia ia, fuʻu faingataʻa. He ko hono uho kotoa pē ʻoʻona eni, ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia fiemaʻu ke veteki pē ke senitā ke uho ʻia Sīsū. ʻA ia ʻa e fakakaukau ia ko eni. Pea ko ʻene ʻomi leva ʻa e talanoa fakaʻosi, ngaahi tuʻunga kehekehe, ongo tangata toutai, tangata tohi, pea ko eni leva ko e tangata faihia. Kātoa eni, ko e fofonga ko ē ʻo Sīsū kiate kinautolu, ke aʻu atu e ongoongolelei. Ka naʻe kehe, tangata hono ua, tali ʻa Sīsū kae ʻoua leva ke ne ʻatemu mai mai fehuʻi, ka ne toki hanga ngāueʻaki pē ʻene fehuʻi ke tali ʻaki. Ko e konga ko eni, tokotaha kaihaʻa ʻakau. Hanga hake tokotaha, kapau ko e Kalaisi koe, fakamoʻui koe pea mo kimaua foki. Kae taʻofi ʻe he tokotaha ko eni. Taʻofi ʻe he tokotaha ko eni ʻa e manuki ko eni. Pea ne tala ange leva ʻe ia he veesi hono 40, ʻikai te ke manavahē koe ki he ʻOtua, he ʻoku ke malaʻia foki. Pea ʻoku totonu kiate kitaua he ko e totongi totonu ʻeta ngāue. Ka naʻe ʻikai ha kovi ʻe fai ʻe he tangata ni. Kātoa eni, ʻena talanoa ko eni, fakalongolongo pē ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa pē naʻe fanongo ki ai ʻa e tokotaha kaihaʻa ʻakau ko eni, ki he lea ʻa Sīsū, ʻe Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Ke anga fēfē? Ko e taimi eni, ʻoku moʻoni ʻetau lea ko ē ʻoku pehē, action speaks louder than word. Longo pē ʻa Sīsū, kae tuku pē ke lea ʻene tōʻonga moʻui. ʻA ʻenau taukaea, ʻenau hā, ʻenau faʻahinga manukia ia, kae fakalongolongo pē. Pea hanga hake ai tokotaha ia ko eni, ʻEiki ke ke manatuʻi au ʻo ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Pea pehē ange ʻe Sīsū ʻoku ou tala moʻoni kiate koe, ʻa e palōmesi ko eni. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga heni, ke tau moʻui ʻaki, ko ʻetau tōʻonga moʻui ʻoku lea lahi, leʻo lahi ange ia ʻi heʻetau lea. Pea ʻoku ou tui ko e founga eni ʻa Sīsū ʻe tolu kotoa ko eni ki he ngaahi talanoa kehekehe ko eni. ʻOku ne ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni. Naʻa ne ngāueʻaki, ke ne holoki ai e puipui, kae lava aʻu atu e ongoongolelei ke fakamoʻui kotoa kinautolu. ʻIo, ʻomai he meʻa fakaʻosi ʻi heʻetau lea. ʻA eni naʻe fakahoko ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻaki ʻa e tokotaha kaihaʻa. Mālō. Mālō, Faifekau. Ko e fakamāʻopoʻopo mo e ʻomai ʻaho fakaʻosi, ʻe ʻomai ai ʻe Husband Mikaele. Mālō. Mālō, kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu, kae ʻatā pē mo e faingamālie ko eni, ke u lavelave atu e Tuʻapulelulu, ʻa ia ko e ʻaho fakaʻosi ia, pea mo hono fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Ko e ʻulu ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu, talamai ko e ongoʻi mo ʻiloʻi e ngaahi faingamālie ʻo e tauhi ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu foki ʻoku fakakaukau he foʻi fakalea tauhi. ʻA ia ko e tauhi ʻa e ʻOtua ki he kakai, ʻi heʻenau moʻui, ʻi honau taimi, mo e ngaahi meʻa pehē ʻi hono teuteuʻi ʻe he ʻOtua kinautolu. Ko e ʻuhinga leva e ʻulu e lēsoni ʻo ʻomai kiate kitautolu foʻi fakakaukau, ke tau ongoʻi mo ʻiloʻi e ngaahi faingamālie ko ē. ʻA ia kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ʻi heʻene tauhi kiate e ngaahi talanoa ia. Mahalo ko e talanoa ʻe ua ʻoku maʻu ʻaki e ʻaho Pulelulu. Te u toʻo mai pē ha foʻi talanoa pē taha ai, ke ʻomai e lēsoni ko eni ʻoku talanoa ki ai e ʻulu e ʻaho ko eni, ē. Ko e talanoa ko eni ʻo Filipe, pea mo e ʻiunoke he tohi ʻa Ngāue, pea mo e vahe ko hono 8, veesi hono 26 ki he veesi 40, he ʻikai te u kakato e ngaahi veesi ia, te u toʻotoʻo mai pē ha ngaahi meʻa mei ai. Naʻe lave e toketā, pea ʻoku fetaki mai foʻi fakakaukau ki he vahe ʻuluaki pē ko ē ʻo Ngāue, kimuʻa ke ʻalu ki he vahe 8. Veesi ko hono 8 e vahe ʻuluaki ʻa Ngāue, talanoa ki he fekau lahi ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni. Pea ʻi Selusalema, haʻu mei ai ki Siutea mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga foki ʻo māmani. Sai, ko ʻetau hoko ki he vahe 2. Ko e ʻaho ia ko ē Penitekosi. ʻA ia ko e ʻaho ni naʻe hanga ai he ʻOtua ʻo fakaava e matapā, koeʻuhi ke mafola ai e ongoongolelei ʻi Selusalema. Pea, ko ʻene haʻu ko ē mei he vahe 2, vahe 3, vahe 4, vahe 5, vahe 6, vahe 7, ʻoku kei focus pē e ongoongolelei ia ʻi loto Selusalema pē. ʻOku ʻikai ke ʻilo pē naʻe kiʻi taʻomia ʻe he kāinga tui ʻa e foʻi pōpoaki ʻoku fiemaʻu ia ke ʻoua ngata ʻi Selusalema, kae aʻu ki Siutea, Samēlia, pea mo e ngataʻanga ʻo māmani. Ko ʻene haʻu ko ē ki he vahe 8, hū ai e foʻi faingataʻaʻia. ʻA ia ko e foʻi faingataʻaʻia naʻe hū mei tuʻa. Pea mahalo ko e foʻi faingataʻaʻia naʻe ngāueʻaki ʻe Sētane. ʻEne haʻu ko ē pē mei tuʻa. Ka tau sio ki he founga ko ē naʻe fakaava ai ʻe he ʻOtua ʻa e faingamālie ke mavahe ai e ongoongolelei pea mei Selusalema. Hangē ko e ʻulu foki ko ē ko ē ʻaho Pulelulu, ke tau ongoʻi mo tau ʻiloʻi ʻa e teu tangata ʻa e ʻOtua. Ko maau ia. Ko kitautolu eni ia ʻoku totonu ke tau ʻilo e foʻi faingamālie ko ia. Nē? ʻA ia ko e vahe 8 te u pehē hono fakalea pē, ʻi he ʻaho ko ia, naʻe lahi e fakatanga. Kapau te ke sio hifo ki he veesi hono 3, hā ai e hingoa ʻo Paula, ʻo Saula. ʻA ia hangē kiate au ko e tangata ni naʻe takitau mai he foʻi fakatanga ko eni. Teʻeki ke Paula ia. Ē? Ki he siasi ʻi Selusalema. Pea naʻe movetevete ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he fonua ko Siutea mo Samēlia, kae nofo pē kau ʻaposetolo. Sai, ko ʻene haʻu ki he vahe 8, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e foʻi fakatanga ko eni ko ha foʻi faingamālie ia ke ʻalu ai e ongoongolelei ʻo mavahe mei Selusalema. Ko e konga eni ʻoku ou mālieʻia ki ai. Naʻe nofo pē ʻa e kau ʻaposetolo ʻi Selusalema. Ko e manga ko ē ki tuʻa e ongoongolelei, ko e kau lay people eni, ko e kāingalotu eni, ko e kāinga tui eni. Nofo e ʻaposetolo ʻi Selusalema, kae movete atu e kāingalotu. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau. Naʻa nau movete atu ʻo ʻalu ai ki Siutea, pea mo Samēlia. ʻA ia ʻi he foʻi palopalema ko eni naʻe hoko, ko e foʻi meʻangāue naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ke ʻave ai e ongoongolelei. Sai, haʻu ki he veesi 4 ʻo e vahe 8 pē. Pea ʻoku ne fakalea, pea ko kinautolu naʻe fakamovetevete, ko e kāingalotu ē. Mo e hopo kau ākonga ia, kau ʻaposetolo ʻi Selusalema. Pea ko kinautolu naʻe fakamovetevete, naʻa nau ʻalu ki he potu kotoa pē, mo malanga ʻaki e folofola. Naʻa ku kiʻi fanongo fakataha pē foki, ʻo fakatuʻuaki pē, kātaki pē kau faifekau, hono feingaʻi ko ē kau faifekau ke nau ngāueʻaki e malanga. ʻAposetolo ʻi loto Selusalema, kae movete atu e lay people ia ʻo fai e foʻi ngāue ia. ʻI he veesi 4 ia. Ko ʻene haʻu ki he veesi 5 ʻoku kamata ai ʻa Filipe ai. Pea naʻe toki ʻalu hifo ʻa Filipe ki he kolo ʻo Samēlia ʻo malanga ʻaki ʻa Kalaisi kiate kinautolu. Sai, ʻoku ʻikai ko Filipe ʻaposetolo eni ia. He naʻe ʻi Selusalema ia. Ko Filipe tīkoni eni ʻa Ngāue vahe 6 veesi 5. Tau sio ki he tīkoni. ʻAlu hifo ia ki Selusalema. ʻA ia ko e movete ko ē ʻa e ongoongolelei mei Selusalema, ko e ngāue ia ʻa e siasi. Ko e foʻi lea ʻevangeliō, ʻoku ou kiʻi siosio hifo, hangē hangē kiate au naʻe fuofua fakahingoa ʻaki ʻa Filipe. ʻA Filipe tīkoni. Mahalo ʻoku talanoa ki ai e vahe 21 ko ē ʻo Ngāue pea mo e veesi ko ē ʻa hono 8, ē? Sai, te u tau leva talanoa ki he veesi 14 ki he 25. Kiʻi fanongo e kau ʻaposetolo, ʻa e lele ʻi matangi ʻa e ngāue ʻi Samēlia. Manatuʻi ko Filipe eni ʻoku ʻi Samēlia. Pea fekau leva he kau ʻaposetolo ʻa Pita mo Sione, mo kiʻi laka ange ki Samēlia, ʻo sio ki he ngāue. He ʻoku tau fanongo ki he laka e ngāue ai. Pea haʻu e ongo tama. Haʻu e ongo tama sio pea na fakamoʻoni, pea na foki naua. Sai, veesi 25 ia. Ko ʻene aʻu ko ē ki he veesi 26. Lolotonga lele ʻi matangi e ngāue pea fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou tui mahalo ko Filipe, mahalo ko e takitau ia, ko e taha e kau takitau ko ē he ngāue ʻi Samēlia. ʻO ongo mai e leʻo ia. Pea ʻoku ne fakalea. Pea naʻe lea ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki kia Filipe ʻo pehē, Tuʻu, pea ke ʻalu ki he feituʻu tonga, ki he hala ʻoku ʻalu hifo mei Selusalema ki Keso, mahalo ʻa ia ko e toafa, pe ko Kasa, ʻa ia ko e toafa. Ne u lave ʻanenai ki loto Samēlia. Pea mo e lele lelei ʻa e ngāue. Tupulaki ʻaupito ʻaupito e ngāue. Fakafokifā e foʻi ui. Manatuʻi ko e ʻulu ke tau ongoʻi, mo tau ʻiloʻi ʻa e teu ʻa e ʻOtua ki he kumi laumālie. Sai, ui ʻa Filipe ai, pea ko e ui ʻa e ʻEiki. Kapau te tau fakatokangaʻi e foʻi feituʻu, naʻe ʻilo, naʻe talaange feituʻu ia. Ka ko e ʻuhinga ko ē ke ʻalu ki ai, mo e lōloa ko ē ʻene ʻalu, naʻe ʻikai ke talaange ia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ko e fuʻu toafa eni ia. Naʻa ne nofo ʻi Samēlia, kae ui ia ke ʻalu ki he feituʻu ʻoku maomaonganoa. Ka ko e poini ko ē ʻoku ou tokanga ki ai, ʻa e ongo ko ē naʻe ʻia Filipe, he ʻoku ʻiate ia e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, veesi 27, pea tuʻu ia ʻo ʻalu. Pea vakai, ko e tangata ʻItiopea, ko e ʻiunoke ia. Sai, toki hoko atu ko ē, ʻa e foʻi veesi, ngaahi veesi mahino pē ia. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi ai. Ui ke ʻalu ki he feituʻu, ʻikai talaange ʻuhinga ke ʻalu ki ai, pea ʻoku ʻikai ke talaange lōloa ke ʻalu ki ai, pea ko e foʻi ʻalu ko eni ia, tau mai ʻa ko e tau heka hake pē he tau meʻalele ʻo fakamoʻui pea tau lele. Ko e ʻalu eni ia ki he toafa. Ka tau sio ki he tali ui e tangata ko ē. He ʻoku mahino kia Filipe, ʻoku ʻi ai e matapā kuo fakaava ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku tatau ai pē ia kia Filipe pe ko e hā e lōloa ʻene ʻalu, mo e faingataʻa e ʻalu, ka ʻoku ʻilo ʻe Filipe ia, ʻoku ʻi ai e faingamālie. Tau sio mei ai ki he ʻātakai ko ē ʻalu ko eni ʻa Filipe, ko e ʻiunoke eni ia. Faʻa mahino pē foki kiate au ia hono ʻave ko ē ʻe Pita e ongoongolelei kia Koliniusi ko e Senitaile. Ka ʻoku hangē kiate au ia, naʻe kimuʻa ʻa Filipe ki he Senitaile. ʻIkai ngata pē ia ʻi Samēlia, kae toe aʻu pē atu ia ke ʻalu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Sai, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene tangata ʻItiopea ko eni ko e Senitaile, ka ko e tangata māʻolunga foki ia, ʻi he fonua ko ē naʻe haʻu mei ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau. Lolotonga ʻene nofo he fuʻu kāingalotu tokolahi. Kuo ui ia ʻe he ʻOtua ke kiʻi foʻi tokotaha pē. ʻOku faʻa nofo ki he taimi ʻe niʻihi. Faʻa fakakaukau he taimi ʻe niʻihi. He lele ko ē ngaahi malanga ʻevangeliō ʻa e siasi pea u pehē. Ko e malanga eni ko e ke ola lelei, ula he mole e siasi, ko e kau papi ʻoku toko ua pē. Ka ʻoku tā mai he lēsoni tau sio ʻaki e fofonga ʻo e ʻOtua. Pe ʻoku laumālie taha, pe ʻoku laumālie 99, ʻoku kei mahuʻinga tatau pē ia ki he ʻOtua. Tau faʻa vave maʻu foki ke tau hangē ko e kau ʻaposetolo. Vave maʻu pē ke tau kalakuleitaʻi ko e hā ko ē fakamole. ʻOua, ʻoku fiemaʻu ia ke tau sio ʻaki. ʻA e sio pē ko e fofonga ko e ʻOtua. Tau tamai kiate kitautolu. Toki, kātaki toki lau foki e veesi 28 lele ki heʻene ʻosi. Ka ko e meʻa naʻe nofo ʻeku fakakaukau. Teʻeki ai ke ui ʻe he ʻOtua ʻa Filipe ke ʻalu. Naʻa ne ʻosi tokaʻi mānanga pē ia, ʻa e tuʻunga ia ʻa e tokotaha ko eni. ʻA e taimi ʻe foki ai, mo e hā e tohi te ne hanga ʻo lau, meʻa kotoa pē, naʻa ne ʻosi hanga pē ia ʻo palani, mo fokotuʻutuʻu, pea ne toki hanga ʻo fekauʻi ʻa Filipe. Tā ko ē ko ʻetau ʻalu ʻatautolu, ko e fiemaʻu pē ia ha kiʻi foʻi meʻangāue ʻoku loto lelei ke ʻalu. ʻOku ne teuʻi ʻe ia e meʻa kotoa pē. Pea ko e fakafofonga ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fononga ʻoku tau fai. ʻOku ne teuʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku ne tauhi e meʻa kotoa pē. Ko e ui ko ē kiate kitaua, ke ta hanga ʻo ongoʻi. Ta hanga ʻo ongoʻi. Pea ke ta ʻiloʻi e foʻi faingamālie ko ia. Uma ke hoko e foʻi maʻu pōpō, ko e vakai pē ʻetau taimi, ē? Te u ngāueʻaki e foʻi maʻu pōpō ʻi he tohi ʻa Mātiu, vahe 9, veesi 37 mo e 38, pea ʻoku ne fakalea: Pea toki pehē ai ʻe ia, ʻa ia ko Kalaisi eni, ki heʻene kau ākonga: Ko e moʻoni ʻoku lahi e taʻu, ka ʻoku tokosiʻi e kau ngāue. Veesi 38: Ko ia mou lotu ki he ʻEiki ʻo e taʻu, koeʻuhi ke ne fekau atu ʻa e kau ngāue ki heʻene taʻu. Sai, ko e folofola hangatonu pē foki eni ʻa Kalaisi ki heʻene kau ākonga. ʻA ia ko ʻene folofola pē ʻanai eni ki heʻene kau muimui. Ko ʻene folofola ki he siasi. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi palopalema ʻe ua he veesi 37. ʻUluaki, tala mai ʻoku lahi e taʻu ia. Pea ko hono fakalea ko ē ke mahino, ʻoku tokolahi e kakai ʻoku nau fie fanongo ke nau ʻilo ʻa Kalaisi. Ko e palopalema hono ua, ʻoku tokosiʻi ʻa e kau ngāue. Ē, ko e meʻa ni ʻoku haʻu he fakakaukau. Tokosiʻi he hā? In numbers? Ko ʻeku maʻu fakamuimui ki he tokolahi ʻa e ʻAhofitu māmani, fakamāmani lahi, ʻoku toko 22 miliona. ʻIa pehē ʻeku fakakaukau, meʻa ni kapau ʻoku toko 22 miliona, ʻoku tokosiʻi pē ia. Sai, ʻoku ou ʻilo ko e tali ʻoku maʻu he veesi 38. Mei he ongo foʻi palopalema ko eni, hono solova ʻa e ngataʻanga ʻa Sīsū, tau lotu. Tau lotu, pea ko e lotu ke hā? Koeʻuhi ke ne fekau atu. Hanga fakatokangaʻi foʻi fakalea. ʻOku ʻikai ke pehē ia, tau lotu ke ne kumi mai ha kau ngāue, ʻikai. Tau lotu ke ne fekau atu e kau ngāue kuo ʻosi haʻu ia ki loto. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻi loto he siasi, kuo ʻosi tokolahi ia. Ka ʻoku ʻi ai e kau ngāue ia, ʻoku fakapikopiko he ngāue. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau. Kapau ʻe sioʻaki ʻe he mata ko eni ʻo e ngalo tuku ʻi Palataisi, pea mo e kāingalotu Siasi Tonga ʻo Nuʻusila, ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua, ke tau tuʻu ʻo fai ʻene ngāue. He ʻoku ne teuʻi e meʻa kotoa pē. He ʻikai tokosiʻi e ngāue ia. He ʻikai ke tokosiʻi ia. ʻA ia ko e toe ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻA e fakakaukau kiate koe, pea mo e fakakaukau kiate au. Naʻa mau fakakaukau, mau kiʻi vahevahe mo ʻemau fānau he pongipongi ʻe taha. Naʻa ko ʻemau talanoa he tohi ko eni ʻa Loma, vahe ʻuluaki pē. Veesi mahalo hono ua, lave ʻa e ʻaposetolo naʻe fekauʻi ia. Ko e foʻi lea fekauʻi, hangē ia ʻoku fekauʻi ia ke full time he ministry. Ka mahalo ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē foki, naʻe kiʻi tufunga tēniti ʻa Paula ia. Pea ko ʻemau talanoa foki pea mo e fānau, ki he kahaʻu ko ē ʻoku nau fili. Sai, he ʻikai ke tau faifekau kotoa pē. Ka ko e hā ʻa e ngāue ʻoku ui ko ē kita, ui kita ki ai? ʻOsi hanga he ʻEiki ʻo teuteu kita. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko ē by accident ʻoku te ngāue ai ʻoku ʻikai ke toe maʻu ha ngāue, ʻikai. Ko e ngāue ʻoku te ngāue ai, ʻosi teuʻi kita he ʻOtua pea ʻoku ne ʻosi teuʻi e kakai ai. ʻOku nau fie ʻilo nautolu kia Kalaisi. Ko e toe eni ʻa kita. Ke te vahevahe mo kinautolu. ʻA ia ko e te kau ko ē he full ministry, ʻoku ʻikai ko e ngāue ke te faifekau kita. Ka ko e hā e ngāue ʻoku ui kita ki ai he ʻEiki ke te ngāue ai? Ko e ʻēlia ʻoku fiemaʻu ke te ngāue ai. Ka ko e ui ko ē kiate kitautolu, ke tau ongoʻi, pea ke tau ʻilo ʻa e faingamālie kuo teuʻi ʻe he ʻOtua ke tau ʻave ai ʻene ongoongolelei. Ko e fakamāʻopoʻopo pē, ko e ʻaho Tuʻapulelulu ia mo hono fakamāʻopoʻopo, ka te u tuku ange atu ki ha taha ʻoku fie tānaki fakaʻosi mai kimuʻa pea te u toki fai ʻetau lotu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻomai lelei ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻetau ngaahi ʻaho mo e ako lēsoni. ʻOku mālie ia ʻi hono fakamāʻopoʻopo e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. He ʻoku ne fakafelaveʻi ia mo e lēsoni ʻo e uike kahaʻu. Ko e kaveinga ko ē lēsoni ʻo e uike kahaʻu, ʻoku tala mai, mālohi ʻo e lotu, hūfia ki he niʻihi kehe. ʻA ia kapau ko e ako ia ʻetau lēsoni, pea ʻoku fakamoʻoni leva ai ʻoku tau kaka pē mei he sitepu ki he sitepu ki he sitepu. ʻI hono fakamaama kitautolu he tākiekina ʻo e ako folofola ʻoku tau fai. ʻOku ou fie puke e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu kia Faifekau Sione Kakala Moala, Kau Samisoni Lolo, Takitaha Peni Tupou, pea mo ʻEhasi Mikaele ʻi he kau mai ki hono tākiekina ʻo e ako lēsoni, ʻo e lēsoni hono tolu ʻo e kuata ko eni. Ki he kau fanongo, talamonū atu kiate kimoutolu, pea mo e teuteu ki heʻetau hoko atu ʻetau ako lēsoni ʻi he uike kahaʻu. Fakakātoa, mālō lahi hoʻomou meʻa mai, fakafeʻiloaki ʻEletā ke ne fakaʻosi pē ʻetau ako lēsoni ʻaki haʻatau lotu. Tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona. ʻA e ako lelei kuo ke hanga fai kiate kimautolu pea mau ongoʻi ʻaupito ʻaupito ʻemau tōnounou. Mau lau he kau, ka ʻoku mau fakatōtōʻohi ke mau kau atu he lau. Mau kole Laumālie Māʻoniʻoni fakamolemole ʻafio ʻiate kimautolu, ke noiʻi, pea valokia homau loto, ke mau tuʻu, pea ke mau ʻilo e fatongia ʻoku ui kimautolu ki ai, pea ke mau sio ʻaki ʻEiki ʻa e fofonga ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu, fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou, ʻoku mau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.